Hello ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikde ian 23, 12 month, 2025 mo. De, da·alnaba anga na·simana second-na house ending angni formula gita na·simana on·atgen, jemangan da·alni second-ko first-o kal·na ska, na·sima kal·na gita man·taigen mo. De, da·ode da·alni hisaprangko mesokatna skang, na·simana on·atna skang, mijalni result-ko bang·gija nipilatna. Mijalode first-o baita kal·a na, 61 kal·a mo. 61 kal·a, second-ode baita kal·a na, second-ode 23 kal·a mo. Ian na·simana second-ode house namen success ong·a. Mijalo anga na·simana house-kode 2 aro 7-ko on·a mo. 2-ni value-ara 7 dake on·achim. Ending-de na·simana 0-ko. Ending-de na·simana anga 1-ko on·achim, 7-ko on·achim, 6-ko on·achim mo. Ian na·simana angni second-o on·gipako na·simana first-o kal·e galjok mo. Anga na·simana first-ko ra·china gita pangnan aganatachim. Da·aloba na·simang angni second-ko on·atako jemangan first-o ra·na ska ra·aibo mo. Basakobade first-on kal·aia angni second-ni target-koba mo. Jemangan na·simang kal·na ska, kal·na gita man·gen. Mijalode na·simana 2 house-de namen success ong·a. First-osa anga na·simana nange man·jajok. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikengchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola mo. De, da·alni house aro ending-rangko anga na·simana ra·baenga. Jemangan da·alni house-ko kal·na ska, na·simang kal·na gita man·aigen mo. Da·alni house-ode, jemangan da·alni house-ko kal·na ska, second-o anga na·simana 7-ko man·a ne. 7-ko man·a, 4-ko man·a. Ending-de baitako man·a, 8-ko man·a, 9-ko man·a mo. Da·ode jemangan na·simang da·alni house ending-rangko kal·na ska, kal·na gita man·gen. Second-o mo. Second-o kal·na sikoba na·simani first-o, na·simani target meliode first-oba kal·na gita man·aigen mo. De, ripengrang, da·alni house ending-oniko tarie kal·nade ming 12 guti ong·katgen. Skanggipa na·sima 74, 47 dake kal·bo. 89, 98, 48, 84, 79, 97, 87, 78, 49, 94. Iano na·simana ming 12 guti ong·katgen, jemangan tarie kal·na ska, tarie kal·aibojok mo. Da·alni house-de na·simana ian 7 ming 4-ko on·ata. Ending-de 9 ming 8 mo. Da·o anga na·simana pair number-ko on·atgen. Da·alni pair number-ko, jemangan pair number kal·na skachim. Da·alni pair number-ode double 4, double 7, double 7, double 8, double 9, double 0. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, ianikode na·sima ia double 9-kon ra·e ni aro ia double 4-ko ra·e ni mo. Ia minggniko na·simana angni pair number-onikode on·atenga. Jemangan pair number kal·na ska, kal·e nibojok. Da·o anga na·simana direct number-ko on·atna. Da·alni direct number-ode 91, 92, 95, 96, 97. Iako ra·e nibo mo. De, ripengrang, unikode na·simana angni hisapni gita jemangan na·simang kal·na skachim mo. Ia 97-ko on·atenga, ia 95-ko on·atenga mo, jemangan 9 house-oniko kal·na skachim kal·e nibo. De, da·ode anga na·simana bon·kame hit number-koba ra·baenga. Jemangan na·simang hit number kal·na ska, kal·na gita man·aigen mo. Da·alni hit number-ode 8 house-oniko anga select ka·a mo, 80, 86, 85, 84, 82. De, ripengrang, unikode na·simana angni hisapni gita jemangan kal·na skachim, ia 86-ko kal·e ni, ia 82-ko kal·e ni mo. Ia minggniko na·simangna on·atenga. De, na·simang first-oba ra·aibo, second-oba na·simang, first-oba na·simani hisap target meliode ra·na gita man·gen. Anga 12 bajirangon upload ka·atenga mo, jemangan ra·na ska, ra·aibojok. De, da·alni video-de rangsan isuwa, sakantikon mitela.